By the centre! Quick march! Colour party! By the centre! Right wheel! Colour party! Halt! Colour party! Present arms! Guard of honour! Up! Up! Guard of honour will turn to the right in column of route. Right!